नमस्कार मित्रो, अʼऊं आं कैलाश, एक्स सरपंच, जम्मू कश्मीर यूटी दे उधमपुर जिले दी तहसील पंचैरी थमां, ते मेरे कन्नै बैठे दे न पंचायत जटसर कोट दे इक मशहूर नेता और इत्थुआं दे एक्स सरपंच श्री कृष्ण सिंह जी। ते दर्शको, तुसें गी याद होगा कि पिछली स्टोरी च इʼनें दस्सेआ हा जटसर देवते दा इतिहास, पर अज्ज अस इंʼदे कोला पुच्छगे कि इस देवते दा एह् लोकें गी पता किʼयां लग्गेआ, क्योंकि एह् तुसें असें गी द्वापर युग दी, जिस बेल्ले कि महाभारत युद्ध होया था, उस टाइम दी पिछली स्टोरी च तुसें चर्चा कीती ही। लेकिन तुस एह् दस्सो कि थुआड़े बड़कें गी, थुआड़े बजुर्ग गी इस देवते दा जां पता किʼयां लग्गेआ, जां एह् देवता किʼयां पता लग्गेआ कि कोई देवता ऐ, मतलब इस गल्लै दी किʼयां पता लग्गी, लोकें तगर पहुंच किʼयां बनी इस देवते दी, जां इस देवते तक लोकें दी पहुंच किʼयां बनी, एह् तुसें दस्सना जी। जी। ओह् परसानी जगह नांऽ ऐ साढ़े जटसर कोट ग्रां च। ओह् जित्थै देवता इस बेल्लै विराजमान ऐ, ओह्दे कन्नै गै एरिया पौंदा ओह्। भरत मम्याल उत्थै रौंह्दा हा। जिस बेल्लै युधिष्ठिर जेह्का उत्थै रेहा, थोह्ड़े बंदे तौर रक्खे हे, ते सिला ओह् बापस निं करी सके, क्योंकि क्रैक होई दी ही। ते इस वास्ते पंडा इत्थै गै रेहा। पंडा बाद बिच केह् होआ, सिला बापस निं कीती, ते ओह् सेल पत्थर होई गे। ते जेह्का भरत मम्याल ऐ साढ़ा, उस्सै जगह च रौंह्दे हे, उत्थै परसानी जगह नांऽ ऐ। उस भरत मम्याल ने गवां रक्खियां हियां, गवां चरांदा होंदा हा ओह्। गवां जिसलै खोलनियां, इक गौ जेह्की ऐ, रोजाना गायब होई जंदी ही। ते बिल्कुल ठीक ठाक हट्टी कट्टी, जिʼयां असें कीता कि बड़ा चरा थ्होआ सी, बड़ा किश खाइयै आई ऐ, ते औना। ओह्दी कोई बैह्म पेई गेआ, भई दिनें गायब होंदी, ते एह् गौ जंदी कुत्थै ऐ? फिर इक दिन केह् कीता उसके, गौ जेह्की अग्गें दुंबा पकड़ी लेई, अग्गें अग्गें गौ दे पिच्छें ओह् चलदे रेह्। थोह्ड़ी जगह अग्गें गे, गे ते गौ ने पिंडी चट्टना शुरू कीती। जंगलै च? जंगलै च पिंडी चट्टना शुरू कीती। और पिंडी चट्टी ऐ, ओह्दे बाद केह् कीता, उस्सै पिंडी उप्पर दुद्ध दियां धारां ओह् कुदरती उसदे उप्पर सुट्टियां। पिंडी चट्टने करी गौ रज्जी, कोई घाऽ निं उसने खाद्धा, और रज्जियै फिर उसने उत्थें दुद्धै दियां धारां बी कड्ढना शुरू कीतियां। शुरू करी दित्तियां जी। ओह्दे बाद जिस बेल्लै भरत मम्याल सोचेआ कि एह् कोई शक्ति ऐ ते इसी, समझो, पुट्टना बड़ा जरूरी ऐ, भई दिक्खने आं भई केह् चीज ऐ। ओह् बापस आया, बापस आइयै उसने अपने अंदरा कोई कनाह जां औजार कुछ बी लोहे नेते, ते ओह्दे बाद ओह् सब्बल शब्बल लेइयै ते उस पिंडियै गी उʼन्नै पुट्टेआ। पिंडी पुट्टने दे बाद पिंडियै गी चुक्केआ, ओह्दी मनशा एह् बनी कि साढ़े सौड़ी धार जित्थें कि ओह् प्रेत सिला नेती दी ऐ, उस एरिये बिच उस पिंडियै गी ओह् रक्खना चांह्दे हे। रक्खना चांह्दे, लेकिन होआ एह् कि थोह्ड़ी जगह जिसलै गे, भरत मम्याल दा मुंडा जेह्का, ओह् पिंडी जेह्की वजनदार लगी होना, आखिर वजन होंदे होंदे इतना वजन बनेआ कि ओह् मुंडे पर जेह्का ऐ कि नेईं स्हारी सकी। स्हारी सकेआ, और ओह् पिंडी जेह्की ऐ ओह् थल्ले पेई। पिंडी थल्ले पेई जिसलै, ते उʼन्नै फिर बी घोल मकोल कीता, उʼन्नै आखेआ, "में नैनी गै उत्थै ऐ।" तां भरत मम्याल दियां अक्खीं फटी गेइयां। अक्खीं फटियां जिसलै, ते फिर सामनै सामनै गल्लबात लगी होना। उʼनें आखेआ, "भाई, तू जित्थै नैना चाह्ना, में उत्थै नेईं जाना, क्योंकि में इक वैष्णवी शक्ति आं, में उत्थै नेईं जाना, ओह् राक्षी बास ऐ, चार चफेरे जेह्के उत्थै, समझो, बलियां लगदियां न, ते में उस एरिया में नेईं जाना ऐ। तू ऐसा कर कि मिगी इत्थै गै मेरी स्थापना कर।" ते बस, स्थापना करां किʼयां? ओह् आखे, "मेरी अक्खीं फटी दियां।" उʼनें आखेआ, "जा, तू जा, तेरा ब्रह्मिया बूट।" उसी भरत ने कम्म निं लगी उसलै, कम्म निं लगी जिसलै, उʼनें आखेआ, "में जां कुस पासै, में तां हैरान होई गेआ, में करां केह्?" "जा भाई, तेरा हत्थ गै ब्रह्मिया बूटे गी लग्गोग।" ओह् ब्रह्मिया बूटे गी हत्थ लग्गेआ, और ओह्दे बाद उसने औजार शार आनियै, कुहाड़ा जो बी ऐ, ते सब आनियै ओह् सैंतर घड़े, जिʼयां कि उंʼदा आदेश था, सैंतर उद्धर घड़ियै उंʼदी स्थापना उत्थै कीती ही। स्थापना करने दे बाद महाराज उʼनें मत्था टेकेआ और धूफ ताप बत्ती जो बी कीती, इʼयां ओह् जेह्का प्रगट होआ। ते मित्रो, एह् जटसर कोट देवते दी गल्ल करै करदे सरपंच साहब। मेरी जानकारी दे मताबक जटसर कोट और जटसर देवता इक ऐसा देवता ऐ जेह्ड़ा वैष्णव ऐ, जित्थें कोई बलि निं लगदी। और पैह्ली यात्रा, जानी पैह्ला मेला, जो कुसै बी साल दा पैह्ला मेला जटसर देवते दा शुरू होंदा, उसदे बाद जिन्ने बी प्हाड़ी क्षेत्र च, पीएलबी च जिन्ने बी देवते न, उंʼदे मेले शुरू होंदे। लेकिन एह् आस दे पक्ष पर, आस दा जेह्ड़ा म्हूर्त होंदा अमावस्या दा, उस टाइम एह्दा शुभ म्हूर्त होंदा, ते उस टाइम इस जटसर देवते दा मेला लगदा। हजारां बद्धे लोक औंदे ते उत्थें दर्शन करदे। अपनी मनोकामना पूरियां करदे। ते एह् सरपंच साहब ने जटसर देवते दी क्हानी सुनाई, जेह्ड़ा कि द्वापर युग दा इत्थै स्थापित ऐ और जेह्दा असली नांऽ युधिष्ठिर ऐ, जेह्ड़ा कि पांडव राजा हा, पंजमें पांडवें दा बड्डा भ्राऽ युधिष्ठिर, ओह् ही इत्थै स्थापित ऐ। ते मित्रो, इस स्टोरी च इन्ना गै, इस क्हानी च इन्ना गै। ते मिलगे अगली स्टोरी च। जय हिंद।